นี้จะเป็นนิทานเรื่องหมากขามหวยลึงกับเกอตอกลึง ซึ่งอายนี้จะได้เล่าเป็นภาษาอายตอน เมิงอันลึงอันลูกแอนโกลึง หมากขามหวยลึงไปขาได้มา หมากขามหวยลึงได้มาสิ มันมาจ้อนกือกู้เฮิ่น กือตอกลึงเถินขุนกาสิ มันขาตี้หลักเสิง ตี้หลักเสิงบ่ได้ตังหลงสิ ไปหลักเสิงกาฮูน้ำ ฮูน้ำไปหลักเสิงกาสิ ถุน 2-3 วันเนี่ยมันไปขากือมัน ขากือมันบ่ได้ น้องอันลึงวิดแหง วิดแหงเจ้าได้คิดตู้ลึง คิดตู้ลึงแหลงมาสิ เอามาถามหึงคิดอัน กือเก้ามาหิดสังจินกา คิดอันเล่าแอบ กือเก้าตอกลึงก็มาหิดแอบลึง นังไหนว่าสิ หังคิดอันแหลงเอาไปกาสิ ไปแหลงไว้ นังไหนสิ กุนโกลึงไก่ตู้ลึงเอามา ไก่มันไหนมาตอดตายกาคิดมัน ลายกว่าปื้อไหนมันถามปอกลายสังแน่ ไก่มาเอาตอดตายกา คิดเก้า ว่าสิ เมื่อยามนังนัดกุนเจ้าเอาไก่มานั่นตังเล่ามันไปจังไหน มันเล่ากา ไก่เก้าไหนมาเอากา ลายกว่าปื้อไหนไก่มันมันเอาไปกาสิ เมื่อยามนังนัดกุนสี่ห้าโกแบกกุนตายมา เมื่อนังนัดสิมันเล่ากา กุนตายสูอันเหอมาหึงเก้า เก้าตะเหอไก่เก้า ว่านังไหนสิ กุนตายอันเหอมานะเขาไก่มันอันเอาไปกา กุนตายไหนมาไว้หิมกุนต่างสิ ตู้ โตตู้ลึงไปเสี่ยวมาสิ มาเสาหูแองดิน แองดินเสา เสาสิห่มผ้าไว้ เมื่อยามนังนัดโตอันบินสิ เอาโม เอาโมสิมันว่ากุนเก้าไข่ต่านข้ามสู นังไหนสิกุนสี่ห้าโกขี่จ่างมาสิมา เมื่อยามนังนัดสิมันเปล่ากาสูปีเอามาจ่างสูกาไหน กุนเก้าไข่สิต่านข้ามสู นังไหนว่าสิไตโกเขาตังหลงเอาไปกาจ่างเอาเวไปกา เอาเวไปกาเจ้ามันหิดนังหือ โตอันปะไก่มันเสาไอ้หูแองดินไหน มันไปเอาปือกา ออกปือกา นังไหนสิ โตออกปือกาไหน มันว่านายกุนเก้าตายเจ้า สูเอาจ่างสูจิบ ลายกว่าปื้อไหนเก้าตะกาไปเล่าเจ้าฝ่า เจ้าฝ่าเมื่อยามนั้นน่ะหังสูตะเหอตาม นังไหนสิกุนเจ้าเอาจ่างมาเขาตังหลงกู้สิ จ่างเขาไอ้ตังหลงเหอ จ่างเขาไอ้ตู้ลึงเหอกา หังเจ้าโต เจ้าไหวโตไหน เจ้าไหวกุนตายไหน นังไหนสิ มันเอากาจ่างไหนไปกา กุนโกลึงขึ้นก่อนแบกแองดินมา แองดินไหนเอามามันว่าจ่างเก้าไอ้สังสูเขาได้ แองดินสูอันเหอมาหังเก้า เก้าตะไลจ่าง นังไหนสิเขาจุ่มหลงจุ่มลังแองดินนั่นเหอมา จ่างเขาอันมันเอาไปเอาก็ นังไหนสิเอาไปกาสิแองดินไหนมันแบกเอาไปกา เอาไปกาสิไปได้ยินตี้ลึงนุกตู้ลึงไห้กุดวักวักกุดวักวัก นุกอันจื้อมันนุกกุดวักวัก ลายกว่าปื้อไหนแองดินมันมันผังเต็กกา ผังเต็กกาสิเอาอันลึงอันลึงสิตังหลงเล่น ถิ่มสิ นุกกุดวักวักไหนมาตาย มาตายสินังไหนอันลึงกึด อันลึงกึดสินะมันถิ่มกานุกกุดวักวักไหนตายกา นุกกุดวักวักไหนไปเอามาสิ มันมาหลอกหนังมันเอามันสิเลกาฮูเมืองฮูบ้าน นังไหนสิไปหันลูกสาวเจ้าฝ่าโตหก ลูกสาวเจ้าฝ่าโตหกไหนเมื่อยามลูกสาวเจ้าฝ่าเขินกาฮูโหไหน เมื่อยามไหนตี้เปลี่ยนกี้มันโตหกไหนไปเอามันไหนไปมันนุกไหนไปใส่ไว้ ลายกว่าปื้อไหนจังลูกสาวไหนลุงมามานั่งตี้เปลี่ยนกี้ไหน ตี้ฮูกุนมันไหนไห้มากุดวักวักกุดวักวัก ลายกว่าปื้อไหนเจ้าฝ่าอ้ายมา ตี้หิดนังหือตี้ดี กุนนำมาดูมาแลมสิก็มาเปเอาดี นังไหนสิติ่งกองเปล่าจำ เผอเปเอาดี ลูกสาวเก้าก็ตะเหอหึงมัน ลายกว่าปื้อไหน บ่าวกุนพันไหนเล่ากา ถิ่นกุนกา สังว่าเก้าเปเอาดี หังเก้าตะเหอไก่ นังไหนสิบ่าวกุนพันไหนถิ่นกุนกาไปถามเจ้าฝ่า เจ้าฝ่าขึ้นก่อน ขึ้นข้ามปอกมา สังเผอเปเอาดีก็ตะเหอ นังไหนสิมันขึ้นข้ามปอกกา ผ่าจิตทับจิตทับขัง เก้าตะเปเอาดี นังไหนว่าสิ เจ้าฝ่าผ่าจิตทับจิตทับขังสิ มันไปกา เอาผ่าสิไปจิตกากุนลูกสาวเจ้าฝ่าไหน มันนุกกุดวักวักไหน ออกปือกา เมื่อยามนังนัด อันหิดกุดวักวักกุดวักวักไหน มาจังกา เจ้าฝ่าหึงมันอับเหอกา ลายกว่าปื้อไหนกุนเมืองกลางหึงตะขึ้นมาก็ มาจับสัง ลายกว่าปื้อไหนหึงกุนเมืองกลางหึงตะขึ้นตะของ ตะจี้ตะปวามาก็ มาจับสังลายจัง พานแผวอย่าไปให้ หมากแผวอย่าไปขูว่าฮอ